Azul inelmaden d tinelmadin n uswir amezwaru, hayaɣ d nttun ɣ temsirt n teɣri, tagzumt tis 7, tasugert, asnumel. Lli ɣ rad nẓer tiɣri n uḍris Afulki n tagant. Tfrd didi. Ẓrat tawlaft-ad, ma tga tewlaft-ad? Ayyuz, tagant, tagant, ayyuz nnun. Ma d-illan x tagant? Ma d-illan x tagant? Tnam. Ayyuz, gis addagen, addagen. Mamnk ad gan? Meqqorn, ayyuz, addagen attuynin. Ayyuz, tanmmirt nnun. Addagen zegzawnin, ayyuz. D mit yaḍnin? Inelmaden d tselmadt-nsen, ayyuz nnun. Inelmaden d tselmadt-nsen ddan s tagant, ayyuz. D mit yaḍnin? Ijeddigen, ijeddigen. Mamnk ad gan ijeddigen ad, mamnk ad gan? Izeggaɣ, neɣ azeggaɣ, d mit? Awraɣ, ayyuz. D mit yaḍnin ma ittilin x tagant? Igḍaḍ niɣ aylaln. Igḍaḍ niɣ aylaln. Mamnk ad gan waylaln ad? Mamnk ad gan iklan-nsen? Umliln. Umliln. D mit yaḍnin? Aylaln ikerkaḍn, ayyuz nnun. Aylaln ikerkaḍn, ayyuz. Ɣilad rad nmatti ad nɣer aḍris-nneɣ. Tfrd didi. Afulki n tagant. Ass n usamas, ddan inelmaden d tselmadt-nsen ad murrin ɣ tagant. Tfulki tagant s waddagen-nnes zegzawnin, attuynin. Llan gis ijeddigen kulanin s uzeggaɣ d uwraɣ. Ɣemklli gis llan kigan n waylaln. Llan umliln, ilin ikerkaḍn. Ar ttinin izlan susmnin. Ayyuz nnun. Ɣilad rad nmatti ad nsefru aḍris-nneɣ taseddart s tseddart. Afulki n tagant. Tagant tfulki. Ass n usamas, ddan inelmaden d tselmadt-nsen ad murrin ɣ tagant. Inelmaden d tselmadt-nsen, ha inelmaden d tselmadt-nsen, ayyuz. Ad murrin ɣ tagant. Tfulki tagant s waddagen-nnes zegzawnin, attuynin. Addagen-nnes zegzawnin. Addagen. Ayyuz. Addagen. Addagen. Ayyuz. Addagen. Zegzawnin. Gan izegzawn. Zegzawn. Ayyuz. Attuynin. Ɣezzifen. Attuynin. Ɣezzifnin. Ayyuz nnun. Llan gis ijeddigen kulanin s uzeggaɣ d uwraɣ. Ijeddigen, ayyuz, ha ijeddigen kulanin s uzeggaɣ d uwraɣ. Kulanin s uzeggaɣ. Ajeddig azeggaɣ, ayyuz, ajeddig azeggaɣ. D uwraɣ, d uwraɣ, ajeddig awraɣ, ayyuz. Ɣemklli gis llan kigan n waylaln. Llan umliln, ilin ikerkaḍn. Ɣemklli gis llan kigan n waylaln, bzzaf n waylaln, ayyuz, ha aylaln. Llan umliln, umliln, ayyuz, ha umliln, ilin ikerkaḍn. Ikerkaḍn, gisn tugt n iklan, ayyuz, aylaln ikerkaḍn. Ar ttinin izlan susmnin, ar skarn izlan fulkinin. Ayyuz nnun. Ackad ad tga tmsirt n wass-ad. Tanmmirt nnun, ar tikkelt yaḍnin ɣ tmsirt yaḍnin.